Làm món ăn nha. Đây. Đây hả? Mình phải đảo đi. Đảo ngược đi ngược lại á. Nó chín này nhanh. Mình không đảo nó chín một nửa thì không đều thì ăn thì mất chất, mất ngon. Cá mình làm xong rồi. Cá thì mình làm, lấy ruột ra, xong là cắt đuôi, cắt những cái của nó luôn, cắn của nó luôn. Pư bôi, mà vịt tơ bê. Bê, cái pha bê. Này nhỉ? Mà vịt tơ pư bôi. Hả? Pha bê cho mà vịt. Pha bê. Cái này mà vịt mà. Này, phang nè. Mà. Đu con nữa. Này, bên này nhỉ? Này, này nhỉ? Pư bôi. Kì lẹ, pư bôi lẹ. Ê, mai nhỉ? Ơ, mai à? Chị ta nó mặc. Pha là pha dơm mà đuôi à? Em chụp lô em hết có ghi khen. Mà clip này nè. Nam yah, yah soh, na, teh, ka teh, teh soh. Ai ơi, teh. Yang pung ruah. Kuek mà. Kuek mà. Kâo ni Yuan này. Pha lebih, nah. Kroh prong dơ gơ̆t, ƀen sĭ lebih Yuan men. Pha tao kan, pha lebih. Bao nhiêu? 1 ký 120 hả? 1 ký 2 hả? Ini leh, ben, hidro kan, nah. Đây. Cá lóc hả? Cá lóc đồng á. Ở đây nè. Tôi dễ mà biết tôi hả? Đây, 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 đây. Ôi giời. Nó nặng thịt như peh tuôn này. Đây là peh. Nhiều quá. Xị plei. Em plei. Rơ̆p anai đăp nè, năng đăp nè. Nè, tu, sa. Đây. Nè, kih pha bŏk kih hên, ti hŏ kôi. Tên bồ sa. Đây nè. Kih, nu. Cá lăng này. Ôi. Cá lăng anai nè, nong hê bŏk nè, sar, cá. Chi rŏ yơh, čă. Chi rŏ có này. Xem cá này, xem này, cá này. Ô, lĕ nă ai à? Ai muốn ăn thì. Cá này đẹp lắm hả? Đây là cá suối ia kô này. Cá đồng ạ. Này, này, đậm đồng này. Này, này, này. Cá này là cá chạch. Cá đây này ngon này. Cá chạch, cá lăng. Cá lăng. Cá lăng. Này, cá lăng bao. Cái này này cũng có này, là cá gì đây này. Cá lăng bao. Ôi. Cái này là cá lươn. Cá lươn trâu. Cái này có mang này, này. Đây là cá chép nhá. Cá, đây là cá chép hả? Không phải. Cá rô phi. Cá rô phi rừng. Đây này, để xem cá này. Ô, cá này cá trắm cỏ đấy. Cá trắm cỏ lai rồi, nó thành là cá rừng rồi. Cá ơi cái thứ nó rong á, giặt nó. Đây này. Có mắc cắn chắc lâu cái này. Cái này mau cắn này. Đây, chắc mấy ký. Cá Cá lăng. lăng. Cá lăng. Ui, cá lăng đã quá nhỉ. Cá lăng đã quá. Ê, cá này đồ. Ơi. Ba phi phang, mì. Pha bŏk đốt nè, đốt nè, phi nè. Nướng thôi. Nướng ăn thôi. Đây, bên đây thường thường. Ôi. Giờ đây mình xem thử. Cá nào ngon. Cho nó phang ăn chơi đi. Ở đây cá nào ngon. Mình sẽ ủng hộ nửa ký nhá. Ủng hộ đi, ủng hộ nửa ký đi. Từ từ mình lựa thôi. Mình lựa loại cá đây này. Mình lựa. Loại như cá đây này. Bây giờ mình sẽ ủng hộ là mình lựa loại cá này mình ủng hộ. Còn cháo. Trong này là bụng nó có trứng á, là mọi người là ai thích ăn. Đúng rồi. Nhắn tin cho mình nha. Cái này là ngon lắm. Giờ xem. Để mình nè, mà buộc, mà buộc. Buộc lên đây, hei. Buộc lên đây. Mà buộc, mà cặp này nè. Này, cho ra đi. này, này. Buộc Cái gì thấy thằng gì? sao mà nó, sao mà nó bụng như cái gì đây? Sao nó ăn cái gì vậy nhỉ? Trứng này có trứng á. Này bọc phải hả? Cá này trứng bọc toàn trứng không? Thuyền trứng đuôi hả? Tôm này cái cạo này 3 lạng cái tê. Bọc bọc. Đây 5 lạng đấy. 20 rồi đấy. 5 lạng rồi đấy. 20 rồi đấy. 20 rồi. Chục. Lấy nhỏ nhỏ thôi. Lấy nhỏ, nó nhiều ăn lắm. Lấy nhỏ nhỏ thôi. Nó cái này, nó cái này. Tại đi áp gan, vậy áp lên hả? Ai giờ? Tắt nó nhọn đi, tông này. Còn phi vô, siêu. Cá nhỏ này. Ai nhảm đi, bọc này sar rat này. Nương mong ấy. Mă sa ki, mă sa ki nè, 40. Mă sa ki. 40. 40. Bốn chục. 40. 40. Chị bán cho dân tộc Jrai là 40. 40. Đây thì mua trực tiếp mà phải bớt giá chứ nhỉ. Đi bán trong chợ là khác. 40 lĕ, 40. Mì Kinh á, bán cho 1 ký là 50 luôn. Đây là bán cho họ này. Bán cho họ hàng này là 1 ký là 40 luôn. 40. Đuôi bố 1 ký á bố. Đây. Này, này. Đuôi 1 ký á bố. Thêm đi. Thêm đi. Thêm một con nhá. Ăn bông ai hả? Con. Một Được rồi đó. Bỏ dính như thế này. Một con. Mua là tên nơi mà. 40. Tên nơi mà. Ưu tiên. Cá này là ai mua thì 1 ký, 1 lon là 40 nhá. Đấy. Bây giờ đây là để dành ăn. Đây này, cá đây là, ô, con ếch này này. Con ếch đã chưa? Con ếch này sao mà đen vậy nhỉ? Chắc con ếch rừng ấy. Cá đã lắm. Đây, mấy dân đi kích cá này. Mình không theo đâu. Mình theo. Đấy. Ngon chưa? Đây là chia này. Đây này, đây là 40. Đây là phần của tớ nha. Tôi không đi đâu. Tôi không có. Ở nhà vẫn có. Vẫn ăn lên. Ủng hộ này. Không làm là vẫn ăn lên. Đây này, máy này. Máy theo. Máy đây là máy Trung Quốc. Máy đây là bao nhiêu so nhỉ? Đã lắm này. Đây. Đây, mấy dân đi, để cân chia nhau này. Thì mới xị 40, 40 lơi ô. Có cái, có sự ủng hộ cái này, chị đăng lên những cái chị lùa hết, mình có ủng hộ nhau mà. Rồi, mình tạm dừng video thôi. Bây giờ chia nhau rồi, không có quay, không nói nhiều nữa. Bây giờ chúc mọi người xem video thành công, tốt đẹp. Nhớ chia sẻ và like cho video của mình để phát triển nha. Bye bye, chúc mọi người thành công. Mà cho ta hai pă thôi. Mă čô hă? Mă sa dua klâo pă mă bai. Mă vin lơ kơ yap. Mă vin ƀong ơ, lĕ ñu yap ơ. Ăn mă ih trôn. Một, hai, ba, bốn, năm. Còn năm con. Này, một, hai, ba, bốn, năm, sáu. Rồi. Cho một nửa này. Đấy. Mình sẽ bỏ thêm này này nữa nha. Đấy. Thế nào. Này, như vậy là chiên. Cái này là phải chiên nha. Chiên cá không phải kho. Kho thì khác. Đây, giống như làm chuối chiên á. Bình thường là anh em mua chuối chiên á, làm y như này, rồi ăn phải nửa lít rồi. Bây giờ mình sẽ làm xong rồi, cái này, trứng của nó rất là dày ở trong này. Trứng, trứng, thấy không? Trứng. Đây thôi. Mình phải đảo đi, đảo ngược đi ngược lại á. Nó chín này, nhanh. Mình không đảo nó chín một nửa thì không đều thì ăn thì mất chất, mất ngon. Cá mình làm xong rồi. Cá thì mình làm, lấy ruột ra, xong là cắt đuôi, cắt những chạy của nó luôn, cắn của nó luôn. Đây thì chín đấy nhá mọi người. Giờ như thế này thì mình phải gắp xuống rồi, chín rồi. Mình đã về. Mình đã về.